መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም ሙተቅብለትነ ምድር እንዴ ትሌና፣ ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ እብ አርእስ አክባር ነአንብት እግልኩም። ዐዳት ቀብር ሓክም አቅሊም ምግብ ገዲም ምናድል ፍስሃዬ ሀይሌ አፍሮ ዲብ መቅበረት ምሔርበት አስመረ ተመት። ዲብ ምዲርየት ሻምብቆ አዝርአት ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ሀላ ተሐበረ። መዳንን ዐሊ ግድር እተይ ሐርስ እግል ልዕበ ዶር ምህም ወደ ክምሰል ሀለ ተሐበረ። ምን አክባር ካርጅ፣ እስራኤል ወህንድ መዓወነተን እግል ለተርድ ለለቀድረን እትፋቅ ፈርመየ። ርኢስ ቭላድሚር ፑቲን ሰብ ሰልጠት ደውለቱ የማማት ጀርቤት አጥዋር ነወውየት እግል ልቀድሞ ቀራር ሓለፈ። ቅብለት ኮርያ እብ ቀድየት ጀራይም ሳይበር እብ አሜሪካ ለገብአ ዲበ ማንዕ ሐዲስ ሰቀቱ። ምን አርእስ አክባር፣ ተፋሲል አክባር። ዐዳት ቀብር ሓክም አቅሊም ምግብ ገዲም ምናድል ፍስሃዬ ሀይሌ አፍሮ፣ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ ውዘራእ ለብቶም ውቁላም ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ወጀብሀት ክምሰልሁመ ወዓይለቱ ወመለህያም ንዳሉ ዲብለ ሐድረው ዲቡ፣ እብ አሲራር ሕሽመት ዮም 6 ኖቨምበር ሰዓት 10 ገጽ ፈጅር ዲብ መቅበረት ምሔርበት አስመረ እብ ሕሽመት ተመት። ዮም 4 ኖቨምበር እብ ሕማም ዲብ 78 ሰነት ዕምሩ ለአስተሽሀደ ምናድል ፍስሃዬ አፍሮ፣ ምን 78 ሰነት ናይ ዕምሩ ለ52 ሰኖታት ዲብ አምጽኦት ሕርየት፣ ብንየት ወጠን ወሐሸሞት ስያደት ለሓልፋ ንዳል ሸዐብ ኤረትርያ ምን ለአፍሬዮም ፍራስ ቱ። ምን ሰነት 1972 እስክ ሰነት 1973 ነፈር ናይ ምስጢር ተናዚም ጥሒሻ እንደ ገብአ፣ ከድም ሐቆ ለጸንሐ ዲብ ወርሕ ጁላይ ሰነት 1973 ዲብ ቅዋት ሸዐብ ተሕሪር ኤረትርያ ለአልተሐቀ ምናድል ፍስሃዬ፣ ቀደም ሕርየት ዲብ ዴሽ ቅታል፣ ክፈል ዴሽ እዳረት ስፍር ስስ ወቅስም ሰለል ወአምን ሐቆ ሕርየት ህዬ ናይብ ሙዲር መዲነት አስመረ፣ መመቅረሓይ ሽቅል አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ሙዲር ዓም ቅስም ጀማርክ፣ ሙዲር ዓም ቅስም ሲቪል አቪዬሽን፣ ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርከ ወሓክም አቅሊም ምግብ እንደ ገብአ፣ እግል ዐዱ ወሸዐቡ እብ መትሰባል ለከድመ ምሔርባይ ቱ። ዲብ ዐዳት ቀብሩ፣ እብ ስሜት ሕኩመት ኤረትርያ፣ ሓይስ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ እብ ስሜት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት መስኡል ሽኡን ስያሰት አሰይድ የማነ ገብረአብ፣ እብ ስሜት እዳረት አቅሊም ሓክም አቅሊም ዐንሰበ ሰፊር ዐብደለ ሙሰ፣ እብ ስሜት እዳረት አቃሊም ምግብ መመቅረሓይ ሽቅል አቅሊም ምግብ አሰይድ ዘርኢት ተወልደብርሃን፣ ክምሰልሁመ እብ ስሜት ዓኢለት ሽሂድ ወልዱ መምህር ግዴወን ፍስሃዬ ዕንቦበ ከረው። ሽሂድ ፍስሃዬ ሀይሌ አፍሮ በዐል ፈራዕ ወአብ ሰለስ ውላድ ቱ። ውዛራት እዳረት አቅሊም እብ እስትሽሃድ ገዲም ምናድል ፍስሃዬ ሀይሌ ለሰመዐ ሐዘን ዲብ ሻርዕ እግል ዓኢለቱ፣ መለህያም ንዳሉ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ለሀበክም ትብል። ዲብ ምዲርየት ሻምብቆ አዝርአት ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ሀላ ተሐበረ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዑስማን። ዲብ ምዲርየት ሻምብቆ ዲብ ሒን ከረም ናይ እለ ሰነት ጎና ለትዘረአ አእካል ለበዝሐ ክፋሉ ዲብ ደማነት ለተህይብ ደረጀት ባጽሕ ሰበት ህላ፣ ሐረስቶት እተዮም እግል ልከምክሞ ወዲብ ተርፍ እተዮም ሕሱራም እግል ልግብኦ አትፋቃድ ቀደመ። መስኡል መክተብ ሐርስ ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ማእከለ ቀለታ እግል ኤሪናት ለህበየ ሐብሬ፣ ዝላም እንደ አከረት ዲብ ወርሕ ጁላይ ምንመ አንበተት ሐረስቶት እብ ሰበብ መትአካር ዝላም ወአስባብ ብዕድ እንደ ኢልትዓንቀፎ እብለ ህሌት እግሎም ሰበት ሐርሰው፣ 92 ምእታይት ምንላ እግል ልትሐረስ ለትኤተነ አራዲ ክም ተሐረሰ ሐበረ። ምንላ ተሐረሰ ሐድ 16,000 ሄክታር ማሼላ፣ ዝያድ 4,700 ሄክታር ብልቱብ፣ ሐድ 1,900 ሄክታር ስምስም፣ ለተርፈ ህዬ ዳጉስ፣ ዕፉን ወቅርጡጥ ለከምከመ ክምቱ እንደ ሐበረ፣ ለበዝሐ ዲብ ደረጀት ከምከሞት ክም በጽሐ አፍሀመ። ምስል በራምጅ ሐርስ ከረም እንደ ትጻበጠ፣ እብ 310 ሐረስቶት ለገብአ በርናምጅ ንኢሽ ወመክስባይት ገርሀትመ ለለአትናይት ፍገሪት ክም ትረከበ ምነ ለሐበረ አሰይድ ማእከለ፣ ዛህረት ባልዒን አጊድ ሐን መራቀበት ክም አቴት፣ እንሱስመ ደማነት ዔማት ማይ ወአስዕር ራክባት ክም ህለየ አብርሀ። መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ አሰይድ ፍስሃ ገብረሚካኤል እብ ጀሀቱ፣ ስምስም ወብልቱብ ዲብ ከምከሞት ክም ህለው እንደ ሐበረ፣ ሐረስቶት ለበሽለ እተዮም አጊድ እግል ልከምክሞ ወምን እንሱስ መራቀበት እግል ሊደው አትፋቀደ። ሐረስቶት ህዬ እግል ሕጉዛም ሐረስቶት ዲብ ከምከሞት እተይ ሰዳየት እግል ትግበእ እሎም ተሐሰበው። መዳንን ዐሊ ግድር እተይ እግል ልዕቤ ወዲብ መሽሮዕ ሐርስ ሰነይ ዐሊ ግድር ፍገሪት ወዴ ክምሰል ህለ ሰብ ምህነት ወሐረስቶት ሐበረው ከለው። መመቅረሓይ ሽቅል መሽሮዕ ሐርስ ሰነይ ዐሊ ግድር አሰይድ ዳዊት አብርሃም፣ መዳንን ዐሊ ግድር ለምን ድዋራት ሰነይ እስክ ሰትዩሞ ወተላተ ዐሸር ለልትመደድ ሐድ 16,000 ሄክታር ለገብእ ሐርስ ከረም እብ ሰዳየት መስኖ ለልትዐመር፣ ምን ዐባይ ብንየት ተሕትየት ሐርስ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ሽብህ አሰናይ ካናሌታት እንደ ገብአ እግሉ፣ ወለብዕ እንደ ልትጸረግ ምኑ፣ እስክ እግረ ሐረስቶት ለበጽሕ እቡ መጃል እግል ክልቀት ልትከደም ክምሰል ህለ አፍሀመ። መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ ምዴርየት ሰነይ መሀንድስ ዳዊት ብርሃነ እብ ጀህቱ፣ መዳንን ዐሊ ግድር እብ ፍንቱይ እግለ ዲብ መሽሮዕ ሐርስ ሰነይ ዐሊ ግድር ሐርስ ከረም ለወደ ሐረስቶት ደማነት ማይ ክምሰል ከልቅ እግሎም እንደ ሐበረ፣ ዲብ ድዋራት ሰትዩሞ ወተላተ ዐሸር ለገብእ ሐርስ እብ ሰበብ ለብዕ ማይ ካፊ ሰበት ኢረክብ፣ ዝላም ከረም ዶል ትውሕድ ክምሰል ለሐውን ሐበረ። ሕማም ዳይም ለቦም መዋጥኒን ደዋሆም እብ ዋጅብ እግል ልንስኦ ወመዋዕድ ናይ ሐኪሞም እግል ለሐሽሞ፣ እት አቅሊም ግብለት ፋርማሲስት ተስፎም በራኺ መክረ። እብ ደረጀት ዐለም ሐድ 50 ምእታይት ኢራትዕ መትነፍዖት ደዋ እብ ሰበብ ዋጅብ ፍሑስ እንዴ ኢገብእ፣ ቀራር ደዋ ሓለፎት ክምሰልሁመ ሂበት ደዋ ወመትነፍዖት ደዋ ክም ጀሬ ሐቆለ ሐበረ፣ ዳይም ሕማማት ለቦም መዋጥኒን ደዋሆም እብ ገበይ ንዝም ክምሰል ትቀረረ እግሎም እግል ልንስኦ፣ ክምሰልሁመ ምን ፋርማሽያት ደዋ ወሰኮት ወምን ካርጅ መጽኤኒ እንዴ ትቤ፣ እምበል ምክር ምህነት ደዋ ንስአት እግል ልእዘሞ ምኑ ትፋና። ናይ መትነፍዖት ወቅቱ ለሐልፈ አድውየት ዲብ ዓፍየት አዳም ወድዋር ለለአጀርዩ ደማር ቀሊል ሰበት ኢኮን፣ ምስል ግማመት ናይ ቤት እንዴ ኢልንሓብር፣ ዲብ ባካትነ ለህላ ፋርማሽያት አው መአሰሳት ዓፍየት እንዴ ነሰእነ እግል ልትወርክ ክምሰል ወጅብ ተሐሰበ። ስዊድን ወኢማራት፣ ጃልየት ኤረትርዪን ስካን ስዊድን ወኢማራት፣ ፈዛዓት እግል ትትወቀል ወተናዚም እግል ልትዳቀብ ክምሰልሁመ፣ ዲብ ወቀሎት መሻረከት ክምሰልሁመ፣ ራትዕ ተምሳል ኤረትርያ ወኤረትርዪን ለሸሬሕ በርናምጅ ነዘመው። እብ አሳስ እሊ፣ ጃልየት ኤረትርዪን ዲብ ስዊድን ለነዘመዩ ዓዳት ወሰዋልፍ ቀውምያት ኤረትርያ ለለርኤ ተእሪክ ንዳልና ለለትአምር ክምሰልሁመ፣ ኤማን ዲብ መጋብሀት ውሕደት ለልሓኬ፣ ዲብ ክለ ስዊድን ለህለያ መዳይን ዕውት ላቱ ናይ ሰልፍ አምዕል ጃልያት ኤረትርያ ዲብ ስዊድን ገብአ። እብ ናይብ መስኡል መሕበር ወጠን ምሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ አሰይድ አብርሃም ክፍለጼን፣ ምሔርባይ ስዩም ወልደማርያም ወነፈር ምግባይት ለጅነት መሕበር መስኡል ፈርዕ ስዊድን አሰይድ ተኸስቴ ፍስሃዬ ለትመርሐ ስምናር፣ ፈዛዓት እንደ ትወቀለት በርናምጅ ወጠን እግል ልትዐወት እግል ልግበእ ዲብለ ወጅብ ወራታት ለረከዘ ዐለ። መመቅረሓይ ሽቅል መክተብ ዓም ቆንስል ኤርትርያ ዲብ ዱበይ ወቅብለት ኢማራት አሰይድ መሐመድ መሕሙድ ሰሊም ወመስኡል ቀደይ ሸዐብ ወጃልየት አሰይድ ተስፉ ገብረትንሳኤ እግል መሻረከት ተውዲሕ ርሒብ ቀድሞ ዲብ ህለው መአሰሳት በሊስ ሀበው ዲቡ። ሓይሳም ሙተቅብለትና አኽባርና ዲብ እሊ ግነ አትመምቱ፣ ከእንዴ ኢነተምሙ አርእስ አኽባር ግነ ንድገም እግልኩም። ምናድል ፍስሐዬ ሀይለ አፍሮ ዲብ መቅበረት ምሔርበት አስመራ ተመት። ዲብ ምዴርየት ሻምበቆ አዝረአት ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ሀለ ተሐበረ። መዳንን ዐሊ ግድር እተይ ሐርስ እግል ልዕቤ ዶር ምህም ወዴ ክምሰል ሀለ ተሸርሐ። እስራኤል ወህንድ መዓወነተን እግለ ትርዳ ለለቀድረን እትፋቅ ፈርመያ። ርኢስ ቭላድሚር ፑቲን ሰብ ሰልጠት ደውለቱ ኢማማት ጀርቤታት ጸወር ነውየት እግል ልቀድሞ ቀራር ሓለፈ። ወዲብ አክር ቅብለት ኩርያ እብ ቀድየት ጀራይም ሳይበር እብ አሜሪካ ለገብአ ዲባ መንዕ ሐዲስ ሰቀቱ። ሓይሳም ሙተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግልዮም እድልዮም ለዐል አኽባር ዲብ ልታም ሀላ ወተሐመዮ።